sainka nani kum. Wan maisa pakanka sainka kum ba wan biara klauhwanka ai kabia ba apia kaka wan napa duska nani wina tala takanka. Kaikram, Ispail bila kat kaka gingivorragia wisa. O sea, wan napa duska wina tala taki dia ma nimit baha takisa. Kan wan talia pihni, Ispail bila kat glóbulo blanco wi ba sika mayara takisa dengue mihta. Baha glóbulo blanco ka o wan talia pihni mayara wi ba nina Ispail bila kat kaka lika leucopenia. Kuna yawan Miskitu bila kat wan talia pihni mayara wi. Nanara baha mayara wi lakara baha ba plaquetas sika, plaquetas tanka ba wan talia pihni kum, wan talia ba klas wi kaia dukiara, witin nani ba ai warka daukisa kuna talia pihni mayara wi taim nanara yawan nani sika tala nahki klas waia natka apu lakara mahka tala ba laiwaisa in wan insait ka kat. Bara ba taim sika upla ba complicar taki Ispail bila kat shock kara dimisa. Baha shock kara dimi tanka sika mahka kupiam takaskaia sip sa, mahka riñón kam, wan kiskamka sauwaia sip sa, ban diara nani ailal. Tihura mai wiaia sip sna kuna yang bapanki na man nanira tihura mai wiaia yang dia nu sna ba dukiara apia, sino que man nanira kupiam kraukaisna daktar plikma dukiara, muihki nani, daktar plikma dukiara. Diara wala kum sin apia, daktar plikma dukiara. Rih mai alkan, rih mai alkan sa daktar mahka pliks, utlara takaskpara. Muihki nani, naha wahmika kum tiara kum pruan na yang kasak sari takri, daktar plikan kaka pruaia apia kan. Sakuna utlara alki brin baha taka lus na. Muihki nani, yang ba Dawan lainkara naha wahma kum sna, Dawan warka nani daukaia laik, diara nani laik sakuna skul lupia Dawan mita aikan kaia sinska laka dimi sakri ba. Blestu wan uplika nanira diara wala dukiara sin aisaia brinki brikan bara baha ba tilara ba naha sikniska dukiara. Diara wala nani ailal bara sa, sukar sikniska, presión nani purara sikniska, ban siknis wala nani. Tal vez wan almuka nani ba uba pain nu apu. Yang video kau daukisna ba Dawan bila smalki kuna naha na brinka kum brika pain upla ba ai tanka bribia dukiara naha sat sikniska dukiara bara. Man nani kumi banira maisa pakisna utlara takaski banpara. Yua walara ban kra upla wala kum mihta hermano Hilario, want sna siknis naha dukiara aisama wibia kaka yang aisi muni sip sna sunaia. Sakuna wel nanas pali wan taimka nanira ka dengue uba ailal nara baha mihta aisaia want kapri bara. Man nani kumi banira maisa pakisna muihki nani, daktar plikaia. Yua walara ban kra kau tihura mai aisaia sip sna diara wala nani dukiara. Dengue ka pali na dukiara sin kau insaitra man nu ma daktar nani ba. Blestu diara ba Ispail bila kat científicamente o tihura aisaia sika sa. Sakuna naha na objetivo wala, bapanki wala ba upla ba ai tanka bribia, wan almuka, wan uplika almuk nani ban kra Ispail aisaras ba. Baha dukiara daukisna lakara puran puran man nani kumi banira mai aisi suisna. Tingki pali, aima walara yawan aisanka daukan kabia, dia sa kaka naha video kara ulbi swis bara yang aisanka man nani kumi bani wal daukan kabia. Tingki, tingki, tingki pali, Dawan yamni mai munbia kumi banira.